Бодум чежек дорцунуң давазы хүрежи кончуг черле дүрген, кашпагай, чараш хүрештиг чораан хоочун мөге акывыс. 32 мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле кирип турар-дыр. Шыырак Кежик чаап болгазын бодунуң удурланыкчызын октааш, 32 мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле кирген. Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези Самбиол Айслан. Бисте болуп эртип турар хүреживисте база бир болза кол-ла деткикчи, кол-ла хүрештиң болза кол-ла организатору кылдыр Чөөн-Хемчик кожууннуң баштыңы Инна Байыр-ооловна Монгуш чедип келген-дир, адыштан часкап, байырдан чедирип каалыңар. Инна Байыр-ооловна Монгушка бөгүн болза Ада-чурт камгалакчыларының хүнүнде хөй санныг кара баштыг оолдарны болза кижизидип, хөй санныг мөгелерни болза уштап-баштап чоруур кожууннуң баштыңы Инна Байыр-ооловна Монгушка адыштан часкап, байырдан чедирип каалыңар. Тыва Республиканың хартыга мөгези Ооржак Начын-Мерген база бодунуң удурланыкчызы аныяк мөге Чөөн-Хемчик кожууннуң изиг оттуг Баян-Таладан Самбиол Айслан. Чанчап баар, динчап баар, Монгуш эвес деп чугаалап турдум чоп. Ана хүреш узаа, буттаан баар дейн көрдүм. Чаа, бодунуң удурланыкчызын болза Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Хомушку Начын октааш, сес мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле кирген-дир. Ол болза тыва бууза, мөгелерниң болза тыва мөге буузадан эгелээш, ам бо-ла бодунуң бийзи Самдан Бады-Маадыр бодунуң болза акша шаңналын тыпсып турар-дыр. Бир эвес ам тудуг кылыр дээш күзелдиг кижилер бар болза, бо Кара-Сал Кара-Хаанга болза «Империал» деп мындыг фирмага-ла чедип мадыраан дигирер. Чаа, мында мөге салыкчызы-даа бар, мында кол судья-даа бар, ам шиитпирни билээ баар, айбасында кандыг-даа баргазамда шиитпирни үндүрүптер. Чаа, ынчангаштың база ам бодунуң удурланыкчызын Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Саая Аян. Чаа, Саая Аян бодунуң удурланыкчызын октаан-дыр. Чаа, бо ийи мөге харын ам маргыш турбас кылдыр катап хүрежиптээли дээн ийин-не. Кымның-даа сеткилинге артык бодал турбас кылдыр катап хүрежиптээли дээн. Чаа, бодунуң удурланыкчызын Тыва Республиканың хартыга мөгези Ооржак, чок, чөс тудушка көржүптээли дээш, ийи мөге чугаалажып каан-дыр, чаа. Кайызы-даа эптиг тудуш тудуп аар, ол-дур, болза бодунуң тудужун тудар. Холунда эптиг шын кылдыр чугаа дийин, холун. Чаа, хүрежи эгелээн. Эптиг тудужун ам Тес-Хем кожууннуң мөгези Чаймаа Ахмед тудуп алган. Доза тевер чараш арганы ажыглааш, Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Саая Аян октаан. Шүүлген мөгеге деткимче кылдыр 10000 акшаны ап берип турар. Ынчангаш шүүлген мөгениң шаңналы болза амдыызында 35000 акшага доктаап турар-дыр. База ышкаш хүрежири-биле чалап турар мөгелеривис Монгуш Меңги, Чөөн-Хемчик кожуун, ооң ынаанда Монгуш Эчис, Кызыл хоорай. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер Самдан Демир-Хая, Улуг-Хем кожуун, ооң ынаанда Хомушку Начын, Барыын-Хемчик кожуун. Чаа, мында харын ам ийи артып калган мөгени билип тур сен, кымнар артып калган. Олар кымнар дээрге Тыва Республиканың хартыга мөгези Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл кожуун, ооң ынаанда Тыва Республиканың начын мөгези Баткар Баасан, Эрзин кожуун. Чаа, буттап алган мөгени, ай, че-де. Бодунуң удурланыкчызын кончуг чараш буттаар арганы ажыглааш, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Ооржак Аңчы октааш, дөрт мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле кирген-дир. Байырдан чедирер-дир ийин, Сүт-Хөл чону кайда? Аразынче бир дугаарында болза Сүт-Хөлдүң аныяк мөгези Ооржак Аңчы болза бүзүрелдии-биле кирген-дир. Ынчангаш аныяк мөге Ооржак Аңчы болза бодунуң ынак аарыкчыларынга бодунуң кежиин болза үлеп турар. Эр хей, дуңмам, эр хей. Аныяк-даа, улуг-даа мөгелерниң аразында бо чараш чаңчылывыс арай-ла харын ам чидип бар чыдар деп бодап тур мен. Ынчангаш мөгелерниң кичээнгейинге бо чараш чаңчылывысты черле аныяк өскенге үлегер-чижек кылдыр көргүзүп, октап каан мөгезин черле тургузарын черле база катап силерге улуу-биле шуут дилеп турар-дыр бис. Бо чараш чаңчылывыс черле бистиң тыва хүреживистиң онзагай бир талазы болуп турар ийин бе? Хевистен дашкаар амыдыралда ол кижиниң чоок эжи боор ийин. Ынчангаш мөге кижи ам биче сеткилдиг боор, чонунга хүндүткелдиг чоруур. Мөге ат эдилээри база ындыг амыр эвес-тир ийин, кижи бүрүзүнге келбес кежик-тир ол. Ынчангаш черле, хүндүлүг мөгелеривис, хүндүлүг аарыкчыларывысты черле хүндүлеп чоруулуңар, тыва хүреживистиң келир үези, сайзыралы дээш черле аныяк өскенге үлегер-чижекти көргүзүп чоруулуңар. Бөгүн-не тускай шериг операциязынга киржип чоруп турар бистиң чаңгыс чер-чурттуувус. Сес мөгениң аразындан девип үнүп келген Монгуш Меңгиге моон-даа соңгаар ажыл-ижинге, амыдырал-чуртталгазынга улуг-улуг чедиишкиннерден күзеп, аарыкчыларның мурнундан адыштан часкап каалыңар. Дүлүш Октябрь, Үнген-Хөө Эжи, Эжи-Даганы, Ооржак Начын-Мерген, ооң ынаанда Баткар Баасан, Эрзин кожуун. Хомушку Начын, Барыын-Хемчик кожуун-дур ийин. Чаа, Ооржак Начын-Мерген, Тыва Республиканың хартыга мөгези, бодунуң удурланыкчызын октааш, дөрт шыырак аразынче бүзүрелдии-биле кирген. Дөрт мөгениң аразынче ам кым-даа чигиришпес-тир. Чаа, бодунуң удурланыкчызын Самдан Демир-Хая, Улуг-Хем кожуун, октааш, дөрт мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле кирген. Чидиг-Хөл дээш, бо тускай шаңналдар. Эрзин кожууннуң аныяк мөгези, девиин дээрге ам содак-шудаан уштуп каапкан болган-дыр, чаа. Чараш девиин болза, дараазында хүреште көөр силер, Шимет деп чараш аттыг мөгевис болду бо. Эрзин кожууннуң аныяк мөгези. База ол ышкаш эң-не чараш арга деп тускай. Мында тускай шаңнал бар-дыр. Сээң чаңгыс чер-чурттугларың, кады хүрежип чоруур эш-өөрүң сеңээ болза ам тускай деткимче акша-шаңналын тыпсып берип турар. Барыын-Хемчик кожуун, Хомушку Начын. Чаа, бодунуң эптиг тудуун болза, Монгуш Эчис тудуун хүрежип чоруп турар. Монгуш Меңги ам тудушка октаары берге-дир ийин, берге, берге. Чугаалап турдум чоп, Монгуш Меңги. Кожууннуң аныяк шыырак мөгези Ооржак Аңчыны хүрежири-биле чалап турар. Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл кожуун, Тыва Республиканың Хартыга мөгези, ооң ындында Ооржак Аңчы. Улуг-Хем кожууннуң аныяк шыырак мөгези Самдан Демир-Хая, ооң ындында Монгуш Меңги. Чөөн-Хемчик кожууннуң удуртуп баштаар чериниң деткимчези-биле февраль айның 23-те Ада-чурт камгалакчыларының хүнүнге ийи дакпыр байырлалга болза, 78 мөгеден артып калган дөрт мөге олар. Ынчаарга дээрге Тыва Республиканың Хартыга мөгези Ооржак Начын-Мерген, ооң ындында Ооржак Аңчы, Сүт-Хөл кожуун. Тыва Республиканың аныяк шыырак мөгези Самдан Демир-Хая, ооң ындында Монгуш Меңги, Чөөн-Хемчик кожуун. Хүрежири-биле чалап тур силер. Күштүглерниң күштүү, шилиндектерниң шилиндээ артып калган дөрт мөге хүрежип кирип бердилер. Сүт-Хөл кожуун, ооң ындында Сүт-Хөл кожууннуң аныяк шыырак мөгези Ооржак Аңчы. База ол ышкаш аныяк шыырак мөгелер Самдан Демир-Хая, Улуг-Хем кожуун, ооң ындында Монгуш Меңги, Чөөн-Хемчик кожуун. Меңги черле харын ам анаа өскелиг хүрежип тур ийин бо. Бо хүреште черле кончуг онзагай, эрестиг, черле бодунуң кончуг дүрген, кашпагай чараш хүрежин көргүстү. Ол чүл дээрге-ле аңаа белеткелдиң бедиин көргүзүп турар ол. Чаа, бодунуң удурланыкчызын Улуг-Хем кожууннуң мөгези Самдан Демир-Хая октааш, дараазында ээлчегже кирген. Бир-ле болза шүглүр, бир-ле болза үжүүрлежир эргени чаалап алган Улуг-Хем кожууннуң мөгези, аныяк мөге Самдан Демир-Хая, байырдан чедирер чонунга. Ынчаарга-даа харын ам Самдан Демир-Хая акызы ам девип турар-дыр ийин. Алышкылар ам адазының оолдары алдарлыг эрлер-дир, алыс чурту болза харын ам Чаа-Хөлдүң Ак-Туругга болза төрүттүнген, ада-иези болза орта ажылдап-чурттап чораан, оон ам ажыл-агыйының аайы-биле Улуг-Хемниң Шагонар хоорайда болза көжүп чорупкаш, аңаа болза орта өскен деп ынчаар билир чүве мен. Ынчангаштың болза харын ам Тываның оолдары ийин, иезиниң ам кара баштыг оолдары кайы-даа кожуун дээрге дөмей-ле Тываның мызын төлептиг мөгелери. Бо ийи мөге болза ам үе-черге мөгелер, Ооржак Начын-Мерген Хартыга мөге болза ниити деңзизи бөгүнде болза ам 140. Бо ийи мөге болза ам үе-черге мөгелер, Ооржак Начын-Мерген Хартыга мөге болза ниити деңзизи бөгүнде болза ам 140. Хүрештен аңгыда сумо хүрешти эки хүрежип турар. Хол бөмбүүнге болза, кончуг болза республикада улуг маргылдааларда ойнап турар. Алыс чурту Сүт-Хөл, погранвойскада-даа кызыгаар шериг албанында-даа ажылдап чоруур мөгелер. Бөгүнде ооң удурланыкчызы Ооржак Аңчы дээрге Сүт-Хөл кожууннуң аныяк мөгези, алыс боду болза Сүт-Хөл кожуун Суг-Аксы сумузунуң мөгелери болду. Доза тевер арганы болза кончуг чедингир кылдыр кылып турар мөге дээрге ол-дур ийин, ол Ооржак Начын-Мерген. Черле харын ам шимчедири база берге, берге мөге-дир ийин бо. Ындыг-ла ыйнаан ам 145 килограмм шимчедир деп чүве ам берге айтырыг. Чаа, бодунуң удурланыкчызын доза тевер чараш арганы ажыглааш, Тыва Республиканың Хартыга мөгези Ооржак Начын-Мерген октаан. Мерген-биле Улуг-Хем кожууннуң аныяк шыырак мөгези Самдан Демир-Хая. Чөөн-Хемчик кожууннуң деткимчези-биле хүреживис болза адакталып турар. Ырак-чооктан келген аарыкчыларывысты болза черле орук-суурга менди-чаагай чедерин ам болза Чөөн-Хемчик кожууннуң удуртуп баштаар чериниң мурнундан база Чөөн-Хемчик кожууннуң ажыл-ишчи чонунуң мурнундан силерге болза, бөгүн бо солун хүрешти биске болза удуртуп, биске болза организация эрттирип бергени дээш, кожууннуң болза чагыргазының даргазы Ондар Алага Николаевичиге болгаш хөй Чөөн-Хемчик кожууннуң ажыл-ишчи чонунга, хөй санныг аарыкчыларның мурнундан четтиргенивисти илередип, адыштан часкап, байырдан чедирип каалыңар, чонум-даа. Дараазында болза март айда, март айда болза немелде силерге хүнүн база чарлап дыңнадыптар. Ол хүрешти болза эрттирери-биле Сүт-Хөл кожууннуң болза удуртуп баштаар чери бөгүн кубокту болза келгеш, хүлээп алган, шилчип чоруур кубокту дараазында март айда Сүт-Хөл кожуун эрттирер болду. Шаңналдыг черже кирген мөгелер содак-шудаан кеткеш, шаңнал алыры-биле белен турарыңарны база катап чарлап дыңнадып тур бис. Үшкү, дөрткү шаңналдыг черже кирерге, ол кирген мөгелер 15000 акшаларны, база үжүүрлешкен мөге 20000 акша, шүүлген мөге 35000 акшаның шаңналынга төлептиг боор. Декабрь айдан эгелээш болуп эгелээн бо кышкы үеде улуг хүрештер, чижээлээрге, Ооржак Начын-Мерген боду удурланыкчызын октааш, Чөөн-Хемчик кожууннуң шаңналы дээш болуп эрткен республиканың база шыырак мөгелериниң аразында шүглүп үнген-дир. Үжүүрлешкен мөге Самдан Демир-Хая. Чаа, ийи мөге ийде тукту дээскиндир девээн Демир-Хая алды. Шаңналды кезээ шаңналдарга тыпсыры мөге Самдан Демир-Хая. Чаа, ийи мөге ийде тукту дээскиндир девээн Демир-Хая алды. Шаңналды кезээ шаңналдарга тыпсырын.